Sebanyak 101 karya perupa dari seluruh Indonesia terpajang di pameran Galeri Seni Bias Borneo tingkat nasional di Gedung Wargasari, Taman Budaya Kalimantan Selatan, Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara. Pameran nang menyajikan 35 lukisan ini berasal dari perupa Kalimantan Selatan nang bertema kearifan lokal, sedangkan sisanya berasal dari luar daerah dengan tema bebas, dibuka baisukan Selasa 16 Agustus 2022. Sebanyak 101 karya perupa dari seluruh Indonesia terpajang di pameran Galeri Seni Bias Borneo tingkat nasional di Gedung Wargasari, Taman Budaya Kalimantan Selatan, Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara. Pameran yang menyajikan 35 lukisan berasal dari perupa Kalimantan Selatan bertema kearifan lokal, sedangkan sisanya berasal dari luar daerah dengan tema bebas, dibuka baisukan Selasa 16 Agustus 2022. Tiga, dua, satu. Ketua Ikatan Pelukis Kalimantan Selatan, Muslim Anang Abdullah, wayah takuni Prima TV, memadahkan lukisan yang ditampilkan ini dengan tema nang beragam. Pameran ini, ujar Muslim Anang Abdullah, salah satu cara untuk menunjukkan pada pencinta seni bahwa perupa yang ada di banua ini bisa diketahui hasil karyanya di seluruh Indonesia. Muslim Anang Abdullah pun merasa bersyukur lantaran sudah ada beberapa urang nang kepengen memiliki hasil karya perupa. Bebas. Kalau yang dari luar bebas, kalau yang dari Kalsel, apa, Kalsel, mereka berusaha menampilkan kearifan lokal. Mungkin apa sih, Pak, harapannya, Pak, dengan adanya galeri ini, Pak? Oh, ini kami sekaligus juga ingin menunjukkan di luar ya, Mak, biar Kalimantan Selatan itu bisa terbaca lah, artinya setara. Di Kalimantan Selatan juga ada para perupa yang siap untuk tampil di nasional ataupun di arena internasional. Pak, ada nggak, Pak, yang sudah mulai melirik, Pak, lukisan-lukisan di sini? Sementara ini kan baru pembukaan. Iya, kita, Pak. Belum tahu. Belum tahu, Pak. Belum tahu. Cuma yang nanya-nanya banyak. Nanya-nanya banyak, Pak. Berapa hari ini, Pak, acara? Sampai tanggal 21. Iya. Pak, biasanya setiap kali pameran itu ada apa yang terjual, Pak? Ada biasa, ada. Iya. Ada biasa. Satu atau dua paling enggak ya. Tergantung kolektor yang datang, penikmat seni, iya, yang merasa ingin memiliki karyanya itu. Ini diundang lah, Pak, mereka-mereka yang seperti itu, Pak? Ada sebagian, ada yang diundang. Ada beberapa kolektor juga yang hadir. Yang sudah datang, Pak. Jaya, salah seorang pencinta seni, menyatakan lukisan yang ditampilkan ini sangat bagus wan menarik, karena ternyata seniman-seniman di Kalimantan Selatan kada kalah dengan seniman dari daerah lainnya. Menurut Jaya, hasil karya perupa ini sangatlah bisa dijadikan koleksi lantaran detailnya sangat bagus. Pak, kalau melihat hasil-hasil lukisan mereka ini bisa dijadikan koleksi nggak, Pak? Sangat bisa, karena detailnya sangat bagus. Jadi, Mas, ini kan kalau saya dengar ini kan melewati kurator yang terkenal. Iya. Jadi bukan hasil sembarangan. Pak, kalau sampean sendiri lebih suka lukisan seperti apa sih? Kalau kita lebih suka, kalau pribadi, kita yang kita baca adalah bagaimana dia menuangkan lukisan itu. Kan kayak di depan ada dia, dia sistemnya ekspresi dia, cat, dia lempar dia semaunya, ya kan, dia mendapatkan kepuasan dari itu. Kalau ini kan kelihatan dia menikmati titik per titik. Oh, ya, lebih ada. Iya, kita kan yang kita baca perasaan dia dari lukisan itu. Kita punya berapa banyak koleksi, Pak? Lumayan sih, ada beberapa juga. Yang mahal berapa, Pak? Koleksi sampean yang termahal berapa, Pak? Nggak pernah tahu harganya lah. Karena di mana dapat dulu? Hah? Belinya di mana dulu, Pak? Belinya kita ada peninggalan dari mertua ada, terus yang kita beli sekarang ada. Nah, kalau di sini, Pak, ada tertarikan lihat di antara lukisan-lukisan yang di ada, bagus-bagus. Ada ketertarikan untuk miliki, mengoleksi, atau koleksi? Ada. Pameran Galeri Seni Bias Borneo tingkat nasional yang diselenggarakan UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan dalam gelaran Karasminan Seribu Sungai tahun 2022 dibuka mulai tanggal 16 sampai 21 Agustus 2022.